Son las 6 con 25 minutos. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Tingki wisa lawana painkira wankan ba dukiara. Nanara wan taura wi kabia, teks kum aisamna ba nin wi kamna. Baha lika sip sma Baibilkam lupia ba sakaia, baha lika 23 bara borska 27 ba. Naku wisa borska 27 ba bila: Lâ sasmalkra nani bara Parisi nani kuninkira nani, man nani mampara saura pali kabia, kan man nani lika pent pihni dingkan bara pura mapa baman pain ba baku sma. Sakuna bila nani lika